का रे सोरा, दन भर बेशा सराओ, का रे स्कूल नी जावती? अरे बासा, स्कूल तो मी दपोरा जावा, हांज का तो बेशा सराणी पड़ेगे। का रे लिपण, ने तू, तू तो हेमू को स्कूल नी जाई रो का रे? तने के स्कूल उजमी दियो कई? का बासा, मु स्कूल जाऊंगा तो मारी बेशा थी सरावगा कई? मां बाई ने मां जीशा तो सोयाबीन काढ़ी रा ने काटी रा। अब अणा बेशा के सारो कुण काटे? जो सारो काटवा बगे तो मु बेशा सराई रो। तो का रे गगनिया हरी का, चार चार पांच पांच बार थारी बेशा मारे सोयाबीन में वरीगी। मैं हेटा आड़ी मारा सोयाबीन आल उबा है। मैं सब हेड़ा के मेरे मेरे सब सोयाबीन खाईगी थारी बेशा। हैं? बके सराणा बेशा है। बेशा सरावा की मना कोनी। कम ती कम लोगा के वारो तो मत के। ओ बासा, मांकी बेशा नी वरी थाके सोयाबीन में। गाया आईगी वेगा, नील गाया गणी है, राते गाया सरे या। मी तो बेशा अबार लाया 20 मिनट व्या ने। मांकी बेशा तो हाल थाके खेत तक गई कोने वरीगी। आज पेली बार दोना खेता में सरावा लाया मी ने। का रे पीरिया, थारो मुंडो घणो कतनी हरी को साले का रे? हैं? बके बोल बके। थारा बाप ती भी 20 साल मोटो मु। हैं? जीशा के के बा की रो मो तू का रे, मु बा है कई? बाके बोल बाके। अरे बा, मु तो थाका पोता की उम्र को हूँ। थी मारे पे झूठो आरोप की तो लगाई रा कि थारी बेशा वरीगी मारे सोयाबीन में। थाने देखी हुए तो बात करो, थी भी बके बोलो। छोटा सोरा भगवान को रूप है, थाए बोलवा को भान कोनी कट भी। रुक पीरिया रुक, घणो ज्यादा बोली रो तू। थारे बाप के फोन लगावा दे मो, कि एक तो सोरो बेशा वारी रो ने मारती मुंह जबानी कर रियो है। रुक रुक, फोन लगावा दे थारे बाप के। हेलो, हाँ प्रभु, थारा सोरा पीरिया हमजाई ले। एक तो मारा सोयाबीन खवाड़ियो ने ऊपर थी मोती मुंह जबानी कर रियो। कई भी की रो मोयो। बड़ा सोटा कायदे इकाने ने पसे बेशा सरावा मोकल। अणा के स्कूल जावा की उम्र है ने जीबान खराब करियो या फोकड़ियो। अणे के, के बके बेशा की नगे राखे, नन्नी नगे रे तो करे बांधे। सोरा, ई बेशा खाड़ो था किया थी? थारा भाई जी ने क्यों के था किया वारी आवे तो खाड़ दो ना सोरा बाहरे। निकालो रे बेशा ही। मैं बेशा सराव की उद कोन ने, सोड़ी नी आया खाली अणा है। सोरा, सराव रे खेत में बेशा, मारे हेड़ो घणो हुई रियो खेत में, सब हेड़ो खवाड़ दो यो, पसे चार पांच दन बाद खेत हाकांगा। पर ई बात तो नटी रिया माए यहाँ बेशा सरावती ने, ई जो की रा आंगी दांगी बेशा बाहरे खाड़ दो। बासा, थाए खेत में सरी की बेशा, मारा दो तीन खेत है, अणाम सरा दो बेशा, मारे तो हेड़ो घणो वीरो ने, हऊ सरी बेशा हऊ ने, सब हेड़ो खाई जागा हऊ रेगा। थाए खेत में थोड़ी सरी गई, सराव दाना, अणा सोरा सोरी के ऊपर मक्या रेगी वीरे जी। थाए खेत में आवे जी बात कर दी तो, जाओ, थाए खेत में जन बोती, नटो मत अणा सोरा सोरी है। ए लाड़ी, ज्यादा तीन पांच मत कर मारती। एक तो मारा सोयाबीन खवाड़ी रही सोरा ने, अणा सोरा और हिंदी करी तू यहाँ बेशा सराव भले। अणा बेशा है बाहर खड़ा तू। थारे खेत को सारो काट के, यहाँ बेशा थोड़ी सरेगा के खेता में। का बासा, काती महीना की टेम पे सोयाबीन काटा या सारो काटा? मांका ती सारो नी हदी रो है। सराव तो ना सोरा सोरी है, ने माओ खेत है। नी काटा देगा बेशा सरावा। ठीक हो ना मारे रोकवा वाला। सोरा, टेढ़ो टेढ़ो मत देख, नी तो लाकड़ी ती थारे आंखा घुमाई दूं हम। कंगेटी आरी की आंखा घुमो देखी रो है। बेशा निकारी, एक तो सोयाबीन खवाड़ दिया मारा ने, ऊपर ती मो गुरी रो है, मो खागा कई? ओ बा, थाए खेत में थोड़ी सरेरा कई, जतरा मक्यारिया मांके ऊपर वीरा है। थाए घर का सोरा है रोक जो, दूसरा के ऊपर थोड़ी अधिकार है थाको कई। सरावगा मी तो। बासा, थी जाओ घरे, मने क्यों ना सराव की। ना रोको मत, सरागाई। सोरा, दो तीन दन ती आओ ती सरावा। अरे मारे कन्नो ना रोकी ने, मु तो हऊ भले करियो तो के बेशा नी लागाई। अब थारे रावो ने धणो रेगा नी, जदी भी बेशा सरागा, जदी नुकसान वेगा नी, जदी रोक जे तू। पसे ई सोरा माने नी गा थारी। वाह, जई रो मु तो, मारे करनो। सोरा, दो तीन दन ती रोज बेसा ल्याओ, वण के बाद मु लावा नु आए, खेत हाकी दावा, फिर खेत गुंदावा माके, ने फिर खेत पावांगा ने दणो वावांगा ने, पसे कदी बेसा नी लावा दूंगा हूँ। ध्यान राख जे ये बात की। ल्याओ चार पांच दन और। हाँ ठीक है, मी तो खाली दो तीन दन ही चरावांगा। हाँ, माकी तो स्कूल लागी गयो, फिर स्कूल रहांगा मी तो आको दन, मी तो नी लावा बेसा। वाह ठीक, सराई लो।